Namo sodari Gongtok gomo, srongsa liangjung su senong Tsering Ongdi Rong keplam. Jakar mokmi songnen Operation Sindoor nangtar toso nakmen Pakistan an PoK sa kochot tika terrorist camp pong rem rom lok thomo. Srong al Delhi ka liangfat mokmi, nempha mokmi an poong liang ka kertak jento sa depcho press tamdung ka dun tho nangsin are operation toso nakmen chukchut katbuk na sohor fungu ren na chukchut katbuk na sohor samtep sengten ngun thomo. Mokmi sa Colonel Sofia Qureshi an namfa mokmi sa Wing Commander Vyomika Singh na lingko matoba Operation Sindoor Pahalgam terrorist attack ka chutu bu song rem chim cho lungdep bi shong tan ka mat nong thomo. Jocho kurta Rajnath Singh na lingko matoba mokmi nan tudo paragram nyet nong thomo. Delhi ka thupi ka jok long ren hu na lingko matoba Operation Sindoor Jakar mu, Ajap mu diem ban mat nang tomo. Gun la jung thok tobu achok song nan Jakar mokmi lomba matobo Operation Sindoor sa ngertiong tet matomo. Gulut katak ren Prem Singh Tamang nan da Operation Sindoor halom kakot tutu lingko mat nang tomo. Social media post ka ren hu lingko matoba ari operation terrorist taluk ka Jakar ka pedik sa yukzuk got kat gotomo. Ren Tamang nan lingko matoba liang mu sa mokmi song sa hombu nan liang mu sa aje mat nong shibu gam. Renjung liangjung Bharatiya Janata Party nan terrorist rem abong lomba na rut nong shong minor sa aje ka sa dep ka tembu luk nong shibu den thomo. Operation Sindoor sa gutun tarjing sa teng ka mokmi song sa hombu an ringthom sa dechi mat lang tembu nan lingko matoba Jakar sa pendop lomba nan are atudu liangfat ka achet akyum sa punjim song sa san manong shibu linbu sa atimu sut kat gotomo. Pahalgam terrorist attack ka makbu moro song sa dipten song nan Operation Sindoor nangta Pakistan terrorist liang pong rom lok thobu kasem gop riatomo. Makbu Jakar namfa mokmi sa IAF Corporal Tage Hailyang sa jasong Charo Kamhua Tage nan atien sa tiong tet mat deng jungtuk dip ka kumdung anang moro song sa sulom sa aje machang gen terrorist liang pong rom lok siang lapdun matomo. Ren hu nan alum lingko matomo. मेरा नाम चारो कामो तागे है और मैं लेट कॉर्पोरल तागे हेलेन का वाइफ है। और जो पहलगाम इंसिडेंट जो हुआ, उसमें मेरा हस्बैंड भी एक विक्टिम था और मैं और मेरा हस्बैंड चाहे तो वहाँ से भाग सकना था, लेकिन वो एक फौजी होने का नाते वो दूसरा को मदद कर रहा था। उसी दौरान टेररिस्ट ने आके मार दिया। और जो कल रात इंडियन आर्मी ने जो nine terrorist camp को हमला किया, उसको लेके मैं दिल से मैं खुश हूँ और मैं भारत सरकार से मैं रिक्वेस्ट करना चाहूँगी कि जितना भी टेररिस्ट है, उसको सब खत्म किया जाए और आने वाला समय में ऐसे इनोसेंट लाइफ, मतलब, गंवाना ना पड़े। Liangmu pabar ka jo nyet sa fili liangde pong ka sarong mimong aje halap jong lep ka mock drill lungmat nong tomo. Fire service, mimong aje lep ka home hangga sa sading kulon pan Vivek Srivastava nangchen are Sri Jongdo la liang sa arum sa teng ka maro song rem sandik zuk nong chang gotomo. Chechin yuzuk chugut rem atom zuk chang dok che lut sa liu ka sarong Singtam ka chukchut fili ren mock drill lungmat nong tomo. Chukchut fili ka Gongtuk sa mimong aje akok bo ka namfa ather sa kochok sa adim mat nong bu tuk do atien yukzuk achok amiam hun nong tomo. Gongtuk sa liangde kedepon, ganchut namvik SP, lentop liangde kedepon an sub division genpon Singtam namvik thada liang ka kyo nong tomo. Namvik an mimong aje yukzuk bu volunteer song nan namfa ather sa siren gliot nong tomo. Ari tachuk ka maro song rem li nong ka do bam siong yang ne minor hamang nem bongot Bongzum NHPC sa Singtam ka nong siang lingko matomo. Chung lom yang pong hatok nong tomo an lomu ka tungwu pong deng manong tomo. Singtam Municipal Panchayat sa al sim nong tomo ongdu song nan are dicho do kele ka lentop mat nong tomo. Aba Goktung from ka nakman chuchu ku chop buk na so santi sangten namfa ather sa siren hang dik nong sibu gam. Uri na alun apom la liu ka blackout mat nong sibu gotomo. Uri teche ka marasang na monglim bonggot hami glas ha sot ban li nong kado bamgat bu gotomo. Srong sa sulan abido chomo.